ہزانگے بنجاہی وزیر اسحاق ڈار ءَ گوشتگ کہ آئی ایم ایف ءَ گوں گپ ءُ تران ءِ گڈی راؤنڈ بوتگ، ہمک چیزے سرا تپاک بوتگ ءُ ہچ چیزے سرا کنفیوژن نیست۔ نوکیں ٹیکس جنگ ءِ واستہ منی بجٹ ءَ ہارگ کپیت، 170 ارب کلدار ءِ نوکیں ٹیکس جنگی۔ ما گوں آئی ایم ایف ءَ گوشتگ کہ میمورنڈم آف اکنامک اینڈ فنانشل پالیسی ءِ ڈاکومنٹس مارا دیگ بہ بنت۔ آئی ایم ایف ءَ گوشتگ کہ پاکستان ءِ تر ءُ تاب جوان بوتگ، مئے ٹیم ءَ 31 جنوری ءَ داں 9 فروری ءَ پاکستان ءِ تر ءُ تاب کتگ۔ آئی ایم ایف ءِ ٹیم ءَ نومی جائزہ ءِ واستہ پاکستان ءِ تر ءُ تاب کتگ۔ گوں پاکستانی واکداراں گردشی وام ءِ کمی کنگ ءُ توانائی ءِ شعبہ ءَ عملداری ءِ یقینی جوڑ کنگ ءِ سرا گپ ءُ تران بوتگ۔ منصوبہ بندی ءِ بنجاہی وزیر احسن اقبال ءِ سروکی ءَ سی پیک منصوبہانی سرا پیش رفت ءِ بابت ءَ دیوانے بوتگ۔ احسن اقبال ءَ گوشتگ کہ سی پیک منصوبہ ءَ گوادر ءُ بلوچستان ءِ مہلوک ترجیح دیگ بنت۔ چین ءُ پاکستان سی پیک کوریڈور ءَ دیمروی دیگ ءِ واستہ جہد کنگ ءَ انت۔ گوادر پورٹ دنیا ءِ مستریں پورٹ ءِ بستار ءَ دیما کئیت۔ نیشنل پارٹی ءِ سروک ءُ پیسرگیں سروزیر ڈاکٹر عبدالمالک بلوچ ءَ گوشتگ کہ کونسلراں بریف کیس کلچر رد کتگ، بلدیاتی کونسلراں بیہار، لب ءُ لالچ پشت جتگ، وتی ضمیر ءِ ردا فیصلہ کتگ ءُ جمہوری روایت محکم کتگ۔ میونسپل کارپوریشن تربت ءَ نیشنل پارٹی ءِ سوبمندی وفاداریں سنگتانی نام ءَ انت۔ بلوچستان ءِ سروزیر میر عبدالقدوس بزنجو ءَ گوشتگ کہ صوبائی سرکار بلدیاتی ادارہاں ہمک وڑیں کمک کنگ ءَ ساڑی انت۔ صوبہ ءَ بلدیاتی گچینکاریانی سیمی مرحلہ جوانیں وڑے ءَ آسر بوتگ۔ امیت کنیں نوک گچین بوتگیں چیئرمین ءُ ڈپٹی چیئرمین وتی دمگ ءِ دیمروی ءُ مہلوک ءِ جیڑہانی گیش ءُ گیوار کنگ ءَ جوانیں کردے ادا کناں۔ سپریم کورٹ ءَ سپر ٹیکس ءِ نفاذ ءِ بابت ءَ کیس گوشدارگ۔ سپریم کورٹ ءَ سپر ٹیکس ءِ درستیں مقدمہ یکجا کنگ ءُ دیمی ہفتگ ءَ مقرر کنگ ءِ پرمان داتگ۔ کیس چیف جسٹس ءِ سروکی ءَ سئے باسکی بینچ ءَ گوش داشتگ۔ ایف بی آر ءِ وکیل ءَ گوشتگ کہ سپر ٹیکس کیس ءَ لاہور ہائی کورٹ ءِ گڈی فیصلہ اتکگ۔ لاہور ہائی کورٹ ءِ فیصلہ ءِ سر عمل درآمد 60 روچ ءِ واستہ معطل دارگ بوتگ۔ دیمپان ءِ بنجاہی وزیر خواجہ آصف ءَ گوشتگ کہ پی ٹی آئی ءَ آئی ایم ایف ءِ درستیں شرط منتگ۔ ہمے کالبندانی سبب ءَ مروچی ما مالی جنجالانی آماچ ایں۔ سرکار ءِ گورا بازیں چوائسز نیست۔ عمران خان ءَ ضمنی گچینکاریاں درستیں سیٹانی سرا وت بہر زرتگ۔ شی مطلب ہمیش انت کہ آ نہ لوٹیت کہ پارٹی پارلیمنٹ ءَ بئیت۔ پاکستان تحریک انصاف ءِ راہشون فواد چوہدری ءَ گوشتگ کہ گچینکاری نہ کنائینگ ءِ سبب ءَ انچیں آئینی بحرانے ودی بوہگ ءَ انت، چرشی سبب ءَ ریاست ءَ تاوان بیت۔ معاشی بحران سیاسی بحران ءِ سبب ءَ ودی بوتگ۔ آئی ایم ایف ءَ گوں کالبند انگت تک آسرے ءَ سر نہ بوتگ۔ کوئٹہ ءَ میٹروپولیٹن کارپوریشن ءِ کارداراں کار داشتگ۔ کوئٹہ شہر ءِ جتائیں دمگ گند ءُ گسڑانی آکوٹ جوڑ۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن ءَ گاڑی اوشتارینتگ ءُ کچرا چست کنگ ءَ انت۔ گند ءُ گسڑانی گیش بوہگ ءِ سبب ءَ شہر ءِ تہا بدی بو شنگ انت۔ شہر ءَ گند ءُ گسڑانی چست نہ کنگ ءِ سبب ءَ مہلوک زہرشانی کنگ ءَ لاچار انت۔ جعفر آباد ءِ سول اسپتال ڈیرہ اللہ یار نادراہی شنگ بوہگ ءِ سبب جوڑ بوہگ ءَ انت۔ اسپتال ءَ جان سلامتی ءِ جوانیں آسراتی نہ بوہگ ءُ ڈاکٹرانی ساڑی نہ بوہگ ءِ سبب ءَ دور ءُ دراجیں دمگانی مردم علاج ءِ واستہ پریشان انت۔ اسپتال ءِ توکا گٹر ءِ لیگاریں آپ تالان انت، چرشی سبب ءَ گیش نادراہی شنگ بوان انت۔ سبی ءَ بازیں دگ پرشت ءُ پروش۔ سبی ءِ دمگ غریب آباد ءَ گوستگیں 30 سال ءَ درزنانی کچ ءَ انچیں دگ است انت کہ آہانی نوک کاری نہ بوتگ۔ دگانی پرشگ ءِ سبب ءَ ہوریں آپ ءِ بازیں روچ ءَ ہمے دگانی سر ءَ اوشتیت ءُ مہلوک ءَ رہگ ءُ آہگ ءَ جنجال پیش کئیت۔ کوئٹہ شہر ءَ ایرانی پیٹرول ءِ نہاد ءَ ہم تاریخی گیشی کنگ بوتگ۔ پاکستانی پیٹرول ءِ نہادانی گیشی ءَ پد نوں ایران ءِ تیل ہم مہلوک ءِ دسترس ءَ چہ ڈن۔ چرشی سبب ءَ ٹرانسپورٹراں باڑہ گیش کتگ۔ نوں مہلوک ءَ سفر کنگ ءَ جنجال پیش آیگ ءَ انت۔ نیب ترمیم ءِ ہلاف ءَ پیسرگیں مزن وزیر عمران خان ءِ درخواست ءِ سرا چیف جسٹس عمر عطا بندیال ءِ سروکی ءَ سپریم کورٹ ءِ پنچ باسکی بینچ ءَ کیس گوش داشتگ۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال ءَ گوشتگ کہ ملک ءِ درستیں جیڑہانی گیش ءُ گیوار مہلوک ءِ فیصلہ ءِ سبب ءَ ممکن بوت کنت۔ استیں پارلیمنٹ زور ناسرجم کنگ بوتگ۔ پارلیمنٹ ءَ بوہوکیں قانون سازیاں مڑوکی بوہگ ءَ انت۔ تونسہ شریف ءَ ہار ءِ سبب ءَ تباہ بوتگیں چمگ ءُ درزنانی کچ ءَ ڈرین انگت تک جوڑ کنگ نہ بوتگ۔ چرشی سبب ءَ ہندی زمیندار تکانسر ءُ پریشان انت۔ چرشی سبب ءَ ناں ایوک ءَ ورگے آپ ءِ تنگی، بلکیں ناں وردنی چیزانی کمی ہم ودی بوتگ۔ بلوچستان ءِ جتائیں دمگاں ترندیں سارتی ءَ لین ءِ دراجیں لوڈ شیڈنگ ءِ سبب ءَ مہلوک تکانسر۔ 24 کلاکانی تہا ایوک ءَ 4 ءُ 5 کلاک ءَ لین دیگ بوہگ ءَ انت۔ لین ءِ لوڈ شیڈنگ ءِ سبب ءَ کوئٹہ ءَ ہوار بلوچستان ءِ دگہ دمگاں بیپار اثرمند۔ لین نہ بوہگ ءِ سبب ءَ آپ ءِ ہم تنگی۔ میان استمانی منڈی ءَ ایل پی جی ءِ نہاداں 50 کلدار یک سیرے کمی ءَ ابید۔ پاکستان ءَ ایل پی جی ءِ نہاداں یک سیرے ءِ سرا 15 کلدارے گیشی۔ تیوگیں ملک ءَ یک سیرے ایل پی جی ءِ نہاد 340 کلدار ءَ بگر داں 360 کلدار انت۔